ሙዴርየት ፎሮ ምስል ሰማን ሙዴርየት በህለት፣ ምን አቅሊም ግብለት ምስል ሙዴርየት ሰንዓፌ፣ ዐዲ ቀይሕ፣ ሰገነይቲ፣ ደቀምሐሬ ወእት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ምስል ሙዴርያት ግንዳዕ፣ ባጽዕ፣ ዳህላክ ወገልዓሎ ትትሓደድ። እብ 15 እዳራት ደዋይሕ ማ ትትከወን። እለን 15 እዳራት ደዋይሕ ስስ ምነን እት አድብር ወረይም አካናት ለሙዴርየት ልትረከባ። ምስል አቅሊም ግብለት ህዬ ልትሓደዳ። ስካን ናይ እለን ስስ እዳራት ደዋይሕ ሄነ እብ ሐርስ ወርዕዮ ልትናበሮ። እት ሙዴርየት ፎሮ እብ ዓመት ቅደም ሕርየት ሰለስ መድረሰት ሌጠ ዐለያ። ሐቆ ሕርየት ሄነ ሕኩመት ኤርትርያ ለምን ከደማት ተዕሊም ሕሩም ለዐለ አካናት አውለውየት ሰበት ሀበቱ፣ ምን ወክድ እት ወክድ ብንየት ተሕትየት መዳርስ ወዕልብ ደረሰ እንዴ ወስክ መጽአ። እትሊ ወቀት ሄነ 11 ረውዳት፣ 24 እብትዳእየት፣ 10 ምግባይት ደረጀት ወሐተ ካልኣይት ደረጀት እብ ዓመት 46 መእሰሳት ተዕሊም ሀላ። ለአማን ላትግበእ እንዲኮን፣ እብ ፍንቱይ ለምስል አቅሊም ግብለት እታ ልትሓደድ አድብር ልትረከበ እዳራት ደዋይሕ፣ አስክላ ምን ክዳማት ተዕሊም ሕሩማት ጻንሐተን። እብ ፍንቱይ ለስካን ፍንጡራም ሰበት ጸንሐው፣ እት ዐዶታት እንደ ትከምከመው ከደማት ተዕሊም እግል ልርከቦ ገብእ ለጸንሐ ካድም፣ እትሊ ሰኖታት ቅሩብቱ ልሰርገል ለጸንሐ። በርከ ለልዕፍኒ አካኒነ ካኪ ከደ ካነኒ ኖካ። ጽርገ ወራ ድር ባሮካ ዕቢኑ ኩኒነ፣ አመንክና ሀኒ ስጊ መክም ሐቢኑ ተባሩ። አለ ስግኔ፣ እንሻአላህ። ታጃ ብራህ ብራህ ክኒ ጽርገን ሆሮብተ፣ ጽርገን ሆሮብተ ሚከለካለ፣ ጉበልና ዴ ደገነልና ዴ ጽርገልን ምዕምል። አመ ሚከለካለ፣ ልሳዕ ዲጋ ባስካ መድረሰ ነው፣ ነሀብቴ ዶላ። አካ ነሽኩሬ። አመ ሚልዴ፣ ከዶ ዕንደም ኮኑ ፈናህኖ ይዱርሲን ታለ። ኮኑ ከገናለ፣ ሻዲ ሻይ ቲላቦና፣ ያነም። ሸቀል ቀልብ እዳ ዐምባልሽን። ያኮ ክበ እንሻአላህ ሻደ ሻይ ገንታት አለኖ ይንፍቅድ። አልሐምዱሊላህ። ኖ ሀድሩ ስየኒን። እነ ዋላት ዲለት ይለብትም፣ እነ ተለት ይለብተ። ንዕንደ መልል ልሳዕ መደሒት ወህም ኖክት ይላበንኮ፣ መሽድ ንዳ ዐምባልተ፣ አልሐምዱሊላህ፣ ዕንደ ምን ሀድሩ ስየኒን። ላሺ ሻትንም ላ ሐብቲ፣ ሀላሺ ሻትንም ላ ሐብቲ። ዘሪዐ ባትንም ዘሪዐ ሐብቲ። ሸዐብ አደ ድህሉል አደሚ ወይቲማማትያ መመሓደሪከ አነባበሪኖ ይጅብሪኒ ስግመ ህንኮ ተሌኒ ከቴ ላራዔ አላራዕቴ መዐሰላመ መሕረስ ራዔ ታለ ስግኒ ዕንደመ ይድሩሲን ኩነኔ አልሐምድልላህ። ከዶኖና ካኒኔ ካህተኒን ሰዑል ለልንተበለ ካህት ለብቶ አካፈንደ መዐነ አዶ ይዋኒ ታለ ደውሳ እንሻአላህ። ሴናህ ነሽኩሬ፣ ተኒ ዋኒ ኖት ኢለላ ቢሻናማ ሴናህ ነሽኩሬ። እትለን ምስል አቅሊም ግብለት ለልትሓደዳ እት አድብር ልትረከባ ክም ከረ ኡምሌ ደናንሎ ወዑመር ቃብረ ለመስላ ቀርያት፣ እትሊ ለሐልፈ ሐድ ሐምስ ሰነት ከደማት ተዕሊም እግል ልትወጀድ እግለን ለሰዳ ጋር ብንየት ጽርግያ ፎሮ ዐዲ ቀይሕ ቱ። እምበል እሊመ ብንየት ተሕትየት መዳርስ እግል ወጀዶት እብ ውዛረት ተዕሊም ወእዳረት ሙዴርየት እታ ለገአ ጅህድ ለስካን እብ ኬዋ ለወደው ዶር እት ሰርገል ወጀዶት ክዳማት ተዕሊም ዶር ዐቢ ለወዳ ጋር ቱ። ትምህርቲ ኣብዚኣ 2011፣ 12 ተጀሚራ። ምኽንያቱ ምስ ምጅማር ጽርግያ እያ እቲ ትምህርትታት ኣብዚ ጎቦታት ብሓፈሻ ተጀሚሩ። ቅድሚ ጽርግያ ትምህርቲ ኣይነበረን ማለት እዩ። ዕድል ከለዎ እቲ ዓቕሚ ሕብረተሰብ ይኹን እቲ ድለት ኣብ ቦትኡ ከሎ ብሰንኪ ሳጉማዊ ናብራ ብምዃን እቲ ወጻኢታት ብምሽጋሮም ካብዚ ንታሕቲ ድዩ ናብ ላዕሊ ድዩ ትምህርትታት ዘሎ ዓድታት ክወስዱ ከኣ ቁሩብ ዓቕሚ ዘይምህላዎም ስቕ ኢሎም ኮፍ ኢሎም ይሓልፉ ነይሮም ማለት እዩ። ሓደ ክልተ ገንዘብ ትሕዝቶ ገለ ዝረኸቡ ገዲፍካ ማለት እዩ። ገሊኦም ግን ካልኦት ግን ብብዝሒ ኣብዚ እዮም ነይሮም። እዛ ሕጂ ረኺቦሞ ዘሎ ዕድል ግን ከየበልዎ ሕጂ ክሳብ ሕጂ እንዳመስገኑ ይነብሩ ይርከብ ማለት እዩ። እዛ ቤት ትምህርቲ እዚኣ ብሰለስተ ነገራት ክንርኢ ከለና፣ ብመዳይ ህዝቢ ክንርኢ ከለና፣ ህዝቢ ናይ ብሓቂ ዝረኸብዎ ዘሎ ዕድል ንኽጥቀሙሉ፣ ባዕሎም ብናቶም ጻዕርን ሓይልን ክልተ ክፍልታት ከም ዝስራሕ ተገይሩ፣ ባዕሎም ብጉልበቶም ሰሪሖሞ። እዚ ከምዚ እናሃለወ፣ በቲ ብኡ መንጽርካ ምስኻ ተምሃሮ ካብ ዓመት ናብ ዓመት እንዳ ኣብዝሑ መጺኦም። ብመንጽር መንግስቲ እውን እዚ ሕጂ ንሪኦ ዘለና ህንጻ 2019 ወርሒ 11፣ 2019 ዕለት 27 ማለት እዩ። ቅድሚ 4 ዓመት እዛ ህንጻ ረኺቦሞ። ልክዕ 2019 ወርሒ 3 ዕለት 27 ተዛዚሙ ስራሕ፣ ድሕሪ ኮሮና ወርሒ 4 2021 ኣገልግሎት ጀሚራ። ከምዛ ህንጻ ንርከብ ኣለና ማለት እዩ። እዚ ቅድሚ ሕጂ ከም መደብ እንታይ ጸኒሑ? እቲ ኣብቲ ዝረሓቐ ከባቢታት ዘሎ ናይ መብራህታ ንማይ መባእታ ናብ እዚ ግን ከም መደብ ተታሒዙ ምስ ዞባ ቀጻሊ ንዘራረበሉ ጉዳይ፣ ኣብ ዝሓጸረ ግዜ ከኣ ንሕና ድሌትና ብፍላይ ኣብ ሮብሮብያ ካልኣይ ደረጃ ክንጅምር፣ ኣብቲ ዝረሓቐ ከባቢ ብፍላይ ማእከላይ ደረጃ ዘይተባጽሐ ቦታታት ከኣ ማእከላይ ደረጃ እብ ፈድል እሊ እብ መሻረከት ለስካን ወሕኩመት እብ ሀበቱ እህትማም ለገአ ካድም ሄኔ፣ እተ መናጥቅ ቀደም እላ ምን ተዕሊም ሕሩማም ለጸንሐው አጀኒት፣ እት እሊ ወቅት ክም አዳሞም እንደ ገአው እት መዳርስ ልትፈረሮ ህለው። ምስለ እተ መናጥቅ እግል ዐቦት ተዕሊም መታክል ጋብእ ለጸንሐ ተሐድያት እት ልትቃረን ሄኔ፣ ዮመቴ ለልትሐመድ ዐቦት ተዕሊም ልትረአ ህለ። ወላሂ፣ ፍዕለን ዐቦት ማጽአ ወተቅይር ማጽአ ዲብ ተዕሊም እግል ትበል ቀድር። ለእኑ መድረሰት ትትበህል ይዐለት ዲብለ አብያት ምን ማይ ለካሶ ስግደናሎት በጽሐ ደ ሐምስ መድረሰት ፈተሐ ዲብለ ለአማክን እሊ። እለ ሐቆ መዳርስ እሊ እንደ ለአጥሕ ብዙሕ ተርፈው ከምሳል ምን ህለው ምን ካሊ ሙጅተመዓት ምን ካሊ ኤሪትሪን ብዙሕ እግል ልርከቡ ለወጅቦም ከም 20 ሰነት ሰበት ተርፈው ላዝም ብዙሕ ጎስጓሳት ገብአ ዲቦም ወብዙሕ ሽቁል ይሻቃ። ብዛት ዲብሊ ተዕሊም ንዛም ናይ ዐረዮት ለልብል ምን ወዛረት ተዕሊም ለትትነፈዕ ቡ። ዕምሮም ድራሰ ለሐልፈ ዲብ ሰነት ክልኦት ፈስል ከምሳል ደርሶ እንደ ወዴከ እሊ መዳርስ እሊ እዲ ከም ቀደም ከምሳል ገይስ ዊደቱ በርናምጅ ዐለ። ፈብዘብጥ ዲብለን አርበዕ መዳርስ ለርኤካህን ለበርናምጅ አንባታ ኩለን ሐምሻይ በጽሐ ያደ ምስል። ኩለን ምስል ጅንየር እግል ልትፈተሕ እግለን ለሐድያ። ኩለን ምስል ጅንየር እግል ልትፈተሕ እግለን ሄነ እምካንየት ሰአነት። እግሉ ሀብ ዐረዮት ምትሐት እንደርክ እንደ ዐና፣ አዜ ዐቀበት ውጅህትና ሌ ዲብሊ ወቅት እሊ። ዲብ አርበዕ መድረሰት ዲብለ ምዴርየት ኩለን ምስል ጅንየር በጽሐ ዲብሉ። ክልኤ መድረሰት እብ ከም ሒለት ምስል ወዛረት ተዕሊም ሻትሻይ ፈስል ከምሳል ልትፈታሕ እግለን ገብአ። ክልኤ ላኪን ሻትሻይ ይትፈታሕ እግለን ስክል። ተደዋሒኩም ለህለ ጊሰው ወገሌሁም ለአቃረጨው ህለው። ፈሽወየ ሐቴ ምሽክለ ለህሌት እግልና እሊ ናይ ማእከላይ ደረጀት ትትበህል ለህሌት፣ ኩለን ምስል ልትፈታሕ እግለን ሰበት ሀለ፣ እምካንየት ሄኒ ናይ መዐልሚን ይህለዮ ቱ። ካሊ ወለ ዲባ ፍሱል ለአወልየት አው ለእብትዳእየት ዲበ፣ መስአለት ነቅስ ናይ መዐልሚን ናይ ሉቀት ናይ እም ህለው። ብዛት ዲብሊ ናይ ሳሆ መዐልሚን ንቁስ ሀለ። መዐልሚን ንቁስ ሀለ እንደ እንብል፣ ሐቲ መዳርስ ደርሶ ሰበት ይዐለው፣ እሊ ልንቡለ ዐናቱ። እሊ እግልና ቀትዩ ገባነ ምን ገብእ፣ እሊ መሻክል እሊ ናይ መዳርስ ለሀለ እግልና ንፍትሕ እሊ ትግነ። ሳስዳይ ለተሐዝየን፣ ሳስዳይ እግልና ንፍታሕ እግለን፣ ሻምናይ ሻውዓይ ለልትሐዝየን እግልና ልትፈታሕ እግለን እሊ ትግሉ። አነ ብዛት ሽውየ ሙክተልፍ እግል ልትርኤ እሊ ትግሉ። ረብረብያ ትትበህል መድረሰት ህሌትና፣ ርኢኩማ ትገብኦ። ረብረብያ 750፣ 760 ጣልብ ብዲ። አይዋ፣ ካልኣይ ደረጀት እግል ትትፈታሕ እግሎም 4፣ 5 ሰነት ቦም ልትሰአሎ ለ። ስክለ ኢትፈተሐትኒ። ለአኑ ህተ ካልኣይ ደረጀት ገንግቡ እልና አድብር ኩሉ ካልኣይ ደረጀት ዲበ እግል ልትአከብ እግልነ ቃድር። ህተን ዲብ ዐዶም ዐዶም ጁኒየር ወዴና እግሎም ምን ገብእ፣ አው ቀዳማይ ደረጃ ወዴና እግሎም ምን ገብእ፣ ካልኣይ ደረጀት ዲብ ረብረብያ እግል ልትአከቦ። ላኪን ረብረብያ ዲብ ከምሰሉ እግል ትትዐዴ ኢቀድረ። ስክለ ዲብ ሻምናይ ፈስል ወሻውዓይ ህሌት። ኩሉ ጻዕርታት ናይ መንግስቲ ከኣ ብጣዕሚ ጽቡቕ ከም ዘሎ ኢና ንርኢ። ምኽንያቱስ ጽርግያ ረኺቡ፣ እቲ ህዝቢ እፎይታ ረኺቡ፣ ብድሕሪኡ ናይ ቤት ትምህርቲ ረኺቡ፣ ቆልዑቱ ልክዕ ከምቲ ኣብ ኣስመራ ዝመሃሩ ዘለዉ፣ ኣብዚ ልክዕ ከምኣ ይመሃሩ ከም ዘለዉ ብጣዕሚ ዝምስገን ስራሕ እዩ። እፍንቱይ ለምስል አቅሊም ግብለት ልትሓደድ እዳራት ደዋይሕ ናይ እላ ሙዴርየት እት አድብር ዐባይ ልትረከብ። እት አድብር መአሰሳት ተዕሊም ሐቆ ይሀላ፣ ለደረሳ እት ቅሩቦም እታ ልትረከብ ብዕድ መናጥቅ እንደ ጌሰው እግል ልድረሶ ኢቀድሮኒ። ሰልፍ ክሉ እት ረይም ባካት ሰበት ልትረከቦ፣ ወበካሪት ምድር ለመናጥቅ ሄኔ እብ እገር ለእግል ትሄርር ቱ ለኢትቀድር ወእግል ትድረስ ለኢሰደ ሰበት ቱ፣ ለስካን እት ሐቲ አካን እንደ ትከምከመው ምን ቅሩብ ክዳማት ተዕሊም እግል ልርከቦ አውለውየት ህይብቶም ህሌት። ጂኦግራፍያዊ ኣቀማምጣ እሱ ቀንዲ ንዓና በዳሂ ዝኾነ፣ ብፍላይ ኣብ ኣጀማምራ ትምህርቲ ዋላ እቲ ግዜ ናይ ትምህርቲ ብግቡእ ንሕሉ ኣለና ኢልና እንተዛሪብና ክንሕሉ ኣይንሕሉና። ምኽንያቱ ካብ ወርሒ 4 ምስጋም ይጅምር። ወርሒ 4 ንክርሳት ምስ ደበ ክሳብ ዝምለስ፣ ጸሓይ ክሳብ ትልዕል፣ ወርሒ 4 ዳርጋ፣ ወርሒ 10 ዳርጋ ድሕሪ ፍርቂ ወይ ከኣ ክሳብ ወርሒ 11 ዝውድእ ሓንሳብ መዝገባ ዘይንውድኣሉ ግዜ ኣሎ። እዚ ባዕሉ ነቲ ትምህርቲ ኣብ ብቕዓት ትምህርቲ ይኹን ኣብ ተሳታፊነት ዓቢ ጽልዋ ኣለዎ። ብዓቢኡ ኣዝዩ ሃሩር፣ እሞ ኸኣ ኣብ ገለ እዋናት ብፍላይ ኣብዘን ሰለስተ ኣርባዕተ ዓመታት ከኣ ማይ ብዘይ ምንባሩ እቲ ህዝቢ ኸኣ ኣብ ማይ ኣብ ዝረኽበሉ ከባቢ ክኸይድ ምንባሩ እውን ነቲ ተሳታፊነት ናይ ተምሃሮ እውን ዋላ ካብ ግዜ ናብ ግዜ ምዕባለታት ዋላ ነምጽእ እንተሊና ግን ክትንክፎም ክጸልዎም ጸኒሑ ማለት እዩ። እዚ ምምሕዳር ከባቢ ማልካይ ኣብ ንኡስ ዞባ ፎሮ እዩ። ኣዝዩ ኣጻድፍ እዩ መብዛሕትኡ እቲ ምምሕዳር። ኣጻድፍ ስለ ዝኾነ ከኣ ዝኾነ ማሕበራዊ ኣገልግሎት ኣይነበረን። ዋላ ካብዚ ከይዱኻ ምናልባት ዝኾነ ሰብ ከይዱ ክመሃር ኣይክእልን እዩ። ከምኡ ዕጫ ስለ ዘጋጥሞ ከኣ ዝተምሃረ ሰብ ዳርጋ የለን፣ ኣብዚኣ ክመሃር ኣይከኣለን። ምኽንያቱስ ኣጻድፍ እዩ። እቲ ልምዲ ርሑቅ ከይድካ ልምዲ እውን የብሎምን። ምኽንያቱ ጥቕሚ ትምህርቲ ስለ ዘይነበሮም፣ ስለ ዘይፈለጡ፣ ዋላ ርሑቅ ከይዶም ክመሃሩ ይከኣሉን። ኣይፈቀደሉን። ካቲ ከባቢ ጂኦግራፊያዊ ኣቀማምጣ ርኢና ብጣዕሚ ከቢድ እዩ። እዛ ዘለናያ ዓዲ፣ ዓዲ ዑመር ቀብሬ ትበሃል። ሓንቲ ዓዲ ናይ ምምሕዳር ማልካያ። ካብዚኣ እንድሕር ከይዶም ክመሃሩ እንተኾይኑ፣ 72 ኪሎ ሜትር ካብዚኣ ንፎሮ ንማልካ ከይዶም ክመሃሩ ነይርዎም። ግን ቆልዑት እሞ ኸኣ ዘለዎ ናይ ቁጠባ ጸገም፣ ዘሎ ናይ መነባብሮ ጸገም ሪኻ ፍጹም ክመሃሩ ኣይክእሉን እዮም፣ ኣይተመሃሩን። እትሊ ዐቦት ዶር ለወዳ ጋር ወእግል ብዕዳም ምን ተዕሊም ሕሩማም ለህለው ክፋላት ተጅርበት እግል ልግባእ ለወጅብ ሄኔ መትከምካም ቱ። ስካን እለ አድብር እብ ፍንቱይ ሄኔ፣ ቀደም ሽቅየት ጽርግያ ፈሮ ዐዲ ቀይሕ እት ስብክ ወስግም እት ነብሮ ፍንጡራም እት እንቶም ጸንሓም ቶም። እትሊ ወቅት ላኪን እት ሐተ አካን እግል ከምከሞቶም እበ ለገአ ጅህድ መንፈዓት መትከምካም እት ወጀዶት ክዳማት ተዕሊም እንዴ አመረው፣ አጀኒቶም እግል ልድረስ ወለትትሐዜ ደረጀት እግል ልብጸሕ እግል ዝያድ ፍገሪት ከድሞ ህለው። ለመትከምካም ኩሉ ካምል ታመ እግል እበል ኢቀድርኒ። አዜመ ህለው እነ ዲብ መናጥቅ ሪም ለህለው፣ ዲብ በአወድግ፣ ዲብ በሐላይም ለህለው፣ እሎም ቅፎ ከምሳል ልትአከቦ። ለፋይደቱ ሸዐብ ረአየ ሀለ። ምን አስተፊዶ ምኑ ለመትከምካም ናየ ደገጊት ረአየ ሀለ ዐድ። ምን እንሰር እግል ወለ ናይ ሕድሪ እግል ልንስኦ ፈሮ ትመጽኦ። ከም ዳፍዖ ዲብ እሊ ናይ ሕድሪ መዋድ እበ ክራይ አክተር ምነ ተመኑ ዳፍዖ። አዜ ዲብ ሕድሪ እንተ ከብድ ዐዶም ዲብ እምለ እግል ቲዴ እግሎም በርናምጅ ሀላ እግለ ዲብ እሊ ሸሀር ዋሕድ። ካልእ እሊ ናይ ኬዋ ለሸቅዎ እለው ሽቁል ለነስኡ መዋድ ቀዛእያ ዲብ ማም መንጠቀቶም ልትከሬ፣ ደናሎ ዲብ እንከሬ፣ ከዲብ እምለ ትከሬ፣ ዕመር ቀብረ ትከሬ፣ መሪል ካሶ ትከሬ፣ ረብሩብዮ ትከሬ፣ ገበይ ሰበት ገባል። ገበይ እንዴ ሀለ እሊ ክል እሊ ያ ዐዲ ቀይሕ ገይሶ ያ ፈሮ ገይሶ። እግል ለምጽዎ ስዕር ናዩ 800 ገብአን ገብእ ኩንታል፣ 800 ዳፍዑ ዲቡ እግል ገመል ክበ ገይሶ ለዐለ። ዲብሊ ወቅት ፈእሊ ኑሱ ዐቢ ተቅይር ቱ ደ። ፈከምሰሉ ፍርሰት ለኢረክበ ሸዐብ እግል ልምጸእ ንየት ከምሰል በ አነ ምተአክድ 100%። ላኪን ሽውየ ምስለ ዝሩፎም፣ ምስለ ለሀዮም ከምሰለ ትቤ፣ ዳኢመን ተውዕየት፣ ዳኢመን በራበሮት ለአትሐዝዮም። ተውዕየት እግል ትሌ፣ እሎም አስተፊዶም፣ አጀኒቶም አድረሰው፣ አብያት ወደው፣ ደካኪን ወደው፣ እንቱም ትወዱ ሌኩም እንዴ ትበህለ፣ ለጎስጓስ ብስትምራር እግል ልግበእ ህሌት እግል። አደ ብዛት ክለ መንጠቀት ቅሩብ ሐይድለ፣ ርኤካን ምን ገብእ፣ ሐተ ተናፍስ ሐስል ሀላ። ዲበ መዳርስ ተናፍስ ሐስል ሀላ። ዲብ ገበይ ክመ እንተ ሌው፣ እሊ ባድረ ኮይሰ ያነ፣ ብሸራት ሰኔት ተ። ፈክነ ልናፈሶ ለለው ፈጅር፣ ሐተ ፍንጌሆነ መሐደርቲ፣ ሎሂ ሀይ ወዳ ምን ገብእ፣ ፈሱል ዝያደት ሻቃን ገብእ፣ ሎሂ ዲብ ሕክምና ቀፎ ከምሳል ሸቄ። ከምሰሉ ልሸቄ፣ መናፈሳት አው ተናፍስ፣ ያኒ፣ ኢጃቢ ልትረአ ለሀለ ዲብሊ ወቅት እሊ፣ ወእሊ ህኒ ተእሲር ዲባ ለንሐዝዩ ህሌና፣ መትከምካም ናይ ደገጊት ዐቢ እግል ምሳዓደት ግሊደ እግልና ልቀድር ለልብል ተቅይም ሀለ። ብሰንኪ ርሕቀት፣ ብሰንኪ መጓዓዝያ፣ ብሰአን መጓዓዝያ፣ ቁጠባዊ መነባብሮ ስለ ዝሃስዮምሲ፣ ናይ ብሓቂ ተዓጊቶም ነይሮም። ሕጂ ግን እንዳ ቀለለ፣ ስለ ዝቀለለ፣ ዝዓግቶም የለን ሕጂ። ኩላ ክሳብ ማትሪክ ወሪዶም ሳዋ ክሳብ ዝፍተኑ ዝዓግቶም የለን። ቅድም ግን ናይ ብሓቂ መጓዓዝያ ኣይነበሮምን፣ ጽርግያ ኣይነበሮምን፣ ፋሕፋሕ ስለ ዝነበሮም፣ ሕጂ ግን ስለ ዝጠርነፈ፣ ዝዓግቶም ዝነበረ፣ ፋሕፋሕ ኣብ ዝኾኑ ሽንጥሮታት ፋሕፋሕ ኢሎም ስለ ዝነበሩ እዮም። እቲ ከባቢታት ፋሕ ዝበለ ስለ ዝኾነ፣ ገና ቆልዑት ከም ዘለዉ ርዱእ እዩ። ብፍላይ ኣባና ግን ከባቢ ሸሞንተ ሸውዓተ ሽሕ ብንኡስ ዞባ ደረጃ ክንሪኦ ከለና፣ ኣብ በቲ መጽናዕቲ ዝመጸ፣ ካብ ትምህርቲ ወጻኢ ዘሎ ቆልዑ፣ በቲ መጽናዕቲ ገሊኡ እውን ካብኡ ክዛይድ ከም ዝኽእል ኣብ ገለ ገለ ከባቢታት ረኺብና ኢና። ግን ብዙሓት ካብኡ ንሕና ዳርጋ ሰለስተ ርብዒ ኣብዚ ግዜ ኣእቲና ኣለና። ብፍላይ ኣብዚ ናይ ስሩዕ ትምህርቲ ልዕሊ 4,000 ዝኾኑ ተምሃሮ ኣእቲና ኣለና። መዋእለ ህጻናት እውን ከባቢ ሽሕን ገለን ዝኾኑ ኣብ ትምህርቲ ተጸንቢሮም እዮም። ሕጂ ኣበይ እቲ ሽግርና ሕጂ ተሪፉ ዘሎ? እዚ መደብ ዓርዮት ንብሎ፣ ካብ 9 ክሳብ 14 ዝዕድሚኦም ተምሃሮ ገና ግን ካብኡ ፍርቆም ኣትዮም ኣለዉ ክንብል ኣይንኽእልን። ስለዚ እቲ ተሳታፊነት ልክዕ ምስ መን እዩ ዝኸይድ ዘሎ? ምስቲ ዝርግሐ ወይ ከኣ ምስቲ መነባብሮ ናይቲ ህዝቢ ሰበኽ ሳግማዊ መነባብሮ ስለ ዘለዎ፣ ንሕና ቀጻሊ ኢና ንጉስጉስ። ቀጻሊ ሃብያ ትምህርቲ ክኽፈት ኣለዋ። ቀጻሊ መጽናዕትታት ዓመታዊ ንገብር ኣለና፣ ንጉስጉስ ኣለና። ግን ቀዋሚ መነባብሮ ዘይምህላው፣ እቲ ሰበኽ ሳግማዊ መነባብሮ ምህላው ግን፣ እቶም ህጻናት ክኣትዉ ዝግብኦም ገና እውን ዝተረፉና ከም ዘለዉ፣ ንሕና ግን እቲ ጻዕሪ ቀጻልነት ኣለዎ። መጽናዕቲ ክንገብር ኣለና። ካብ 9 ክሳብ 14 ዝዕድሚኦም፣ ክሳብ ኣብ ውሽጢ 3 ዓመት ሓምሻይ ክፍሊ ወዲኦም ናብ ሻድሻይ ክፍሊ ዝሓልፉ እዩ። ዝሓልፍ ኣገባብ መሃራ እዩ። እዚ ኸኣ ብፍላይ ሕጂ ኣብዚኣ ቁሩብ ድሒርና ኣለና። እዚ ናይ ጥርናፈ ጥራይ ዘይኮነ ኸኣ፣ ሕጂ እቲ ቁሩብ ድሒርናሉ ዘሎ ምኽንያት እንታይ እዩ? መምሃራን ዘይምህላው፣ ዘይምኽኣልና ሓደ ንሱ ገና ተሪፉና ዘሎ። እሊ ባካት እሊ፣ እት ለሐልፈ አርበዕ አው ሐምስ ሰነት ቱ ከደማት ተዕሊም ለረክበ። እብ ሰበብ እሊ ሄኒ፣ ብዝሓም እት ዋጅብ ዕምሮም ድራሰት ለይአንበተው አጀኒት ጻንሓም ቶም። እሊ መሻክል፣ መታክል እግል ኢልግባእ በህለት፣ ለዕምሮም እግል ተዕሊም ለባጽሓም እት እንቶም፣ እት ርዕዮ ነብሮ ለጸንሐው አጀኒት እንዴ ዐረው፣ እት ንዙም ተዕሊም እግል ልትሓበሮ በርናምጅ ዐረዮት እህትማም ዐቢ እንዴ ተሀየበዩ፣ እብ ፋይሕ ልትከደም እግሉ ልትረከብ። ቅድሚ ትምህርቲ ምጅማሮም፣ ትምህርቲ ቅድሚ ምምስራታ፣ መብዛሕትኦም ኣብዚ ከባቢ ዘለዉ መንእሰያት ትምህርቲ ኣብ ዕድል ስለ ዘይረኸቡ፣ ኣብ ዝተፈላለየ ቦታታት ፋሕፋሕ ኢሎም። ገሊኦም ሰበኽ ሳግማዊ ነብራ ገለ ፋሕፋሕ ስለ ዝበሉ፣ ዓድታት ገዲፎም ፋሕፋሕ ኢሎም። ድሕሪኡ ግን ትምህርቲ ስለ ዝተኸፍተት፣ ኣብ ክሊ ዕድመ ዘለዎም ተምሃሮ ንኣሽቱ ክመሃሩ ክኢሎም። ሕጂ ማእከላይ ደረጃ ስለ ዝተኸፍተት፣ መብዛሕትኦም ኣብ ክሊ ዕድመ ዘለዎም ተምሃሮ ይመሃሩ ኣለዉ። ካልኦት ከኣ ካብ ዕድመ 9 ክሳብ ዕድመ 14 ዘለዎም ተምሃሮ፣ ዓርዮት ዝበሃል መደብ ስለ ዘሎ፣ ኣብ ዓመት ክልተ ክፍሊ ተማሂሮም፣ መባእታ 3 ዓመት ተማሂሮም፣ ንሻድሻይ ክፍሊ ክሓልፉ፣ ሕጂ ሳልሳይ ዓመት በጺሖም ኣለዉ። በዚ መንግስቲ ዕድል ሂባቶም፣ ምእንቲ ክመሃሩ፣ ዓበይቲ ክሳብ 14 ዕድመ ዘለዎም ተምሃሮ ዕድል ረኪቦም ይመሃሩ ኣለዉ። ኣብ መደብ ዓርዮት ሰሪሕና፣ ካብ 2010 እያ ጀሚራ እቲ ንኡስ ዞባ። ካብ 2010 ስጋ ሕጂ ንሰርሓሉ ኣለና። ሕጂ ኣብኡ ዝጋጥሙ ሽግራት ኣለዉ። ኣብ መደብ ዓርዮት ከምቲ ኣቐዲሙ ብንኡስ ዞባ ክሕበር ዝጸንሐ፣ እቲ ኣቀማምጥ፣ ጂኦግራፊ ኣቀማምጣ ናይቲ ቦታን ሕብረተሰብን፣ ሰበኽ ሳግማውን መነባብሮ ናይቲ ሕብረተሰብ ንባዕሉ፣ ሓደ ዋላ ኣብቲ ከባቢ፣ ኣብቲ ግቡእ ዕድሚኡ ክኣቱ ዝግብኦ ተምሃራይ፣ እቲ ግቡእ ዕድሚኡ ክጥቀመሉ ስለ ዘይከኣለ፣ ናብቲ መደብ ዓርዮት ኢና ንጽንብሮ። ኣብዚ ሎሚ ትረኽቦ ጽባሕ የለን ኣብቲ ከባቢ። ሕጂ ኣብዚ ስጋ ሕጂ ጽቡቕ ሰሪሕና ኣለና፣ ግን ዝዓበየ ተሪፉና ኣሎ። ኣብ ደነሎ ትበሃል ቦታ፣ ኣብ ታሕቲ ደነሎ ትበሃል ቦታ ኣብኣ እያ ተጀሚራ። ኣብ ህድሞ እዮም ጀሚሮም። ሽዑ ተምሃሮ 58 መማህራን ሰለስተ ነይሮም። በቢ ዓመት፣ በቢ ዓመት ተምሃሮ እንዳ ወሰኹ መጺኦም። ድሕሪኡ 2018፣ 19 እዚኣ ህንጻ ተሰሪሓ። ብፍላይ ደቂ ኣንስትዮ ኣብዚ ከባቢ ሕብረተሰብና ኣብ ትምህርቲ ዘለዎም ኣፍልጦ ትሑት ስለ ዝኾነ፣ ካብ ሓምሻይ ክፍሊ እንተ ሓሊፎም ኣይመሃራን ጸኒሐን። ሕጂ ግን ማእከላይ ደረጃ ስለ ዝተኸፍተት፣ ኣብ ንኡስ ዞባ ቀዳመይቲ ቤት ትምህርቲ ብደቂ ኣንስትዮ፣ ዝያዳ ደቂ ኣንስትዮ ዘለዋ ቤት ትምህርቲ፣ ዓሚ 203 ተምሃሮ ነይሩና። ሕጂ ግን 126 ደቂ ኣንስትዮ ተምሃሮ ኣለዋና። ቀዳምነት ትምህርቲ ዝበሃል ምፍላጥ ኣይነበሮምን። ትምህርቲ ይጠቅም እዩ፣ ትምህርቲ ተጠቂምና፣ ብትምህርቲ ተጠቂምና ክንነብር ኢና ዝብል ኣምር ኣይነበሮምን። ካልኣይ መነባብሮ ጸገም ነይሮም። መነባብሮ ብዝኾነ መንገዲ እንዳፈትሐ፣ እንዳፈትሐ፣ ስለ ዝተፈትሐ ቁሩብ ተመሓይሹ ማለት እዩ። ጓል ኣንስተይቲ ኣይኮነን፣ ወዲ ተባዕታይ ከማን ተማሂሩ ኣብ መንግስታዊ ስራሕ ክዋፈር እዩ ዝብል ሓሳብ ኣይነበሮምን። ጥቕሚ ናይ ትምህርቲ ዘይነበሮም። ሕጂ ግን ጥቕሚ ናይ ትምህርቲ፣ ኣንስትዮ ካብቶም ሕብረተሰቦም መምሃራን ብምምጻእ፣ ካብ ካልእ ብሄራት ከማን መምሃራን ኣብዚ ትግርኛን ገለን እንዳመጹ፣ ትግርኛ ኣብዚ ዓድና ክሰርሑ እዮም መጺኦም፣ ስለ ዝተምሃሩ ዝብል ሓሳባት ኣልዒሎም ይምሃሩ ኣለዉ። እሎም ስካን እብ ልትፈናተ አስባብ ከደማት ተዕሊም ረክቦ ይጸንሐውኒ። እትሊ ወቀት ለህለው ዋልዴን ሄነ ምን ቅዌት እንደ ትባልሐው፣ አህምየት ተዕሊም ጠምጠማ እንደ አትዳወረው፣ ምን ተዕሊም ለትትረከብ ፋኢደት እግል ለአምሮ ወአጀኒቶም እግል ለአድርሶ፣ ህቶማ ቅዌት እግል ለአብዱ ካድም ገብእ ልትረከብ። እት ቅዌት ለነብር ነፈር ወዳርስ አጀኒቱ እግል ለአድርስ ለለህለ እግሎም ፈህም አክል ሕድ እግል ልግባእ ኢቀድርኒ። ለዳርሳም ዋልዴን አጀኒቶም እት አድርሶት ዶር ዐቢ ክም ለህለ እግሎም እሙር ወሕቡር ሰበት ቱ። እዛ ቤት ትምህርቲ 2018 ብመደብ ዓርዮት እያ ጀሚራ። ብመደብ ዓርዮት 150 ተምሃራይ ሒዛ ጀሚራ። ቀዳማይ ስሩዕ ዝበሃል ኣይነበረን። 2021 22 ስሩዕ ትምህርቲ ተጀሚሩ ማለት እዩ። ብ40 ተምሃሮ መዝጊባ። ድሕሪኡ 2021 22፣ 21 22 80 ሚእታዊት ወሲኻ፣ 80 ተምሃራይ መዝጊባ ማለት እዩ። እንዳ ዓበየት ዓብያ። ሕጂ ሎም ዘበን ዘለና 2023 24 ድማ 84። ኣብዚ ድንቁርና ነይሩ፣ ካብዚ ርሕቀት ስለ ዝነበረ፣ ጽርግያ ኣይነበረን፣ ትምህርቲ ተገዳስነት፣ ሕብረተሰብ ተገዳስነት ንትምህርቲ ስለ ዘይነበሮም፣ ሕጂ ኣብዚኣ ዓዶም ምስ መጽአት፣ ጓል ኣንስተይቲ ክትምሃር፣ ወዲ ክምሃር ኣለዎ ዝብል ብዙሕ ድንቁርና ጠፊኡ ክብል ይኽእል። ሕጂ ዕብየት ዓመት ዓመት እንዳወሰኸት ትወስኽ ኣላ። ምናዳ ምናዳ ደቂ ኣንስትዮ እንዳበዝሑ እንዳበዝሑ ኣብ ትምህርቲ ገጾም ይኸዱ ኣለዉ። እዚ ጽቡቕ እዩ። እዚ መንግስቲ ዝገብር ዘሎ ጻዕርታት ሲ ጽቡቕ እዩ። ህዝቢ ይምሃር ኣሎ፣ ሕብረተሰብና ይቀየር ኣሎ። ምናዳ እዚ ደቂ እዚኦም ብሄረ ሳሆ ንበሃል ኣብዚ ትምህርትታት ተሰሪሑ ክንምሃርና ዝብል ሓሳብ ኣይነበረን። ሳላ ጻዕሪ መንግስትና ግን ኣብዚ ደረጃ ክንበጽሕ ክኢልና ማለት እዩ። ኣብ መደብ ምጥፋእ ማህምነት ክንመጽእ ከለና፣ መደብ ምጥፋእ ማህምነት ነዊሕ ግዜ ሰሪሕናሉ ኢና። መደብ ምጥፋእ ማህምነት ዘየብጻሕናለን፣ ኣብ ሸውዓተ ምምሕዳር ከባቢ ኣብ 15 ዓድታት ክንበጽሕ ኣይከኣልናን። ምኽንያቱ ገሊኡ ሰበኽ ሳግማዊ መነባብሮ እዩ። ንኣብነት መደብ ምጥፋእ ማህምነት ሰብኣይ ዝኾነ ሰብ ናይ ምንባብን ናይ ምቕማርን ክእለት ከጥሪ ኣለዎ ካልእ እንተ ተሳኢኑ። ነዚ ክትገብር ግን ሓደ እቲ ዓዲ ተደኲኑ ክኸውን ኣለዎ። ኣብዘን ሕጂ ኣብ ሸውዓተ ምምሕዳር ከባቢን 15 ዓድታትን ክንበጽሕ ኣይከኣልና ካብዚ ንኡስ ዞባ። ኣብ 15 ምምሕዳር ከባቢ ኣለዉና ኣብዚ ንኡስ ዞባ፣ ካብዚኦም ግን ኣብ 15 ዓድታት ክንበጽሕ ኣይከኣልና። ምኽንያቱ ሓደ መምህር ዘይምርካብ፣ ኣብ ገሊኡ ዓድታት ኣዝየን ርሒቐን እየን፣ ከምቲ ጎቦታት እየን። ርሑቕ ቦታ እዩ። ዝተማህረ ሰብ የለን፣ ዋላ እቲ ቤዚክ ኤዲኬሽን ዝወድአ የለን። ኣብኡ ንኣኡ መምህር ጌርካ ናይ ምቕማርን ምንባብን ምጽሓፍን ንኽሰርሓልካ። ካልእ ገሊኡ እጉድ እዩ። እጉድ መሬት እዩ። ሕጂ ሓንቲ ምምሕዳር ከባቢ ቶታሊ ዝኾነ ንጥፈት ዘይነካይደላ ኣለና። ምኽንያቱ ቀዋሚ ቦታ የብላን እታ ምምሕዳር ከባቢ። ሰበኽ ሳግም እዮም። ብብዝሒ ኸኣ እንታይ ንጥርጥር ንሕና? ብብዝሒ ኣብቲ ምምሕዳር ከባቢ ከይህልዉ እዞም ብፍላይ መደብ ዓርዮት ክጽንበሩ ዝኽእሉ ቆልዑት። ብዝሒ ህዝቢ ኣለዋ፣ ውሱን ኣድራሻ የብላን። ሓደ ግዜ ግንዳዕ፣ ሓደ ግዜ በዚ፣ ሓደ ግዜ ከምዚ ኣቐዲሙ ሓላፊ ንኡስ ዞባ ክብሎ ዝጸንሐ ጥርኑፍ ቦታ ስለ ዘይኮኑ፣ ከነድምዓሎም ኣይከኣልናን። ክማ እት ብዕድ መናጥቅ ኤርትርያ እግል መዳርስ ለልትህየብ ክዳማት ዓዳት፣ ርያደት ወዓፍየት እትሊ መናጥቅመ ጀርቤታት ገብእ እግሉ ሀላ። እሊ እት አድብር እለ ሙዴርየት ብኑይ ወልትበነ ለሀለ መዳርስ፣ እትሊ ለሐልፈ ሐምስ ሰነት ሌጣ ለአንበታ ሰበት ቱ፣ ለደረሰ ዓዳቶም እግል ለአምሮ፣ ወራታት ርያደት እግል ልሰርግሎ ወዓፍየቶም ምን ቅሩብ እግል ትደሌ፣ እብ ውዛረት ተዕሊም ለልትህየብ ክዳማት እት እንባተቱ ቱ ለሀላ። እብ አዜ ሄኒ ዝያድ እግል ልትከደም እግሉ ክምሰል ቱ ልትሐበር። ብንኡስ ዞባ ደረጃ ብመሰረት ፖሊሲ ናይ መንግስቲ፣ እቲ ባህልን ስፖርትን ጥዕናን ኣብ ኣብያተ ትምህርቲ፣ ስፖርት ባህሊ ኮይኑ መፍትሒ እናጣጠፈ፣ ከም ዝናጣጠፍ ዝገብር ዘሎ እዩ። ስለዚ ብኡ መሰረት ከኣ ኣብያተ ትምህርቲ ዘለና ናውቲ ነተን ኣብያተ ትምህርቲ ከም ዝሰርሓ ኣብ ባህሊ፣ ባህላዊ ንጥፈታት ናይቲ ንጥፈታት ክበሃል፣ ህጻናት ካብ ጽባሕ ትምህርቲ ዝኣትዉ ጎስጓሳት ክካየደሎም፣ በቲ ናይ ዘሎ ባህሊ ንኽዓብዩ ስፖርታዊ ንጥፈታት ከካይዱ፣ ከምኡ እውን ተምሃሮ ብጥዕንኦም ንኽሕሎ፣ እዚ ጨንፈር እዚ ኣብዚ ንጥፈት እዩ። ምዕሩነት ክንዛረብ እንከለና፣ ከምቲ ዝጥቀስ ዝነበረ ቀዲሙ፣ ምስቲ ዘለዎ ጂኦግራፋዊ ኣቀማምጣ ናይቲ ንኡስ ዞባና፣ መብዛሕትኤን ኣብያተ ትምህርቲ ኣብ ጎቦታት እየን ዘለዋ። ንስፖርታዊ ንጥፈታት ንኽተካይደለን ኣይኮን፣ መጓዓዝያ እውን ጸገም ዘለዎ ከባቢ ስለ ዝኾነ፣ እቲ ንጥፈታት ናይቲ ስፖርታዊ ንጥፈታት ኣብ ላዕሊ ጎቦታት ዘለዋ ክንደይ እናጣጠፋ ኣለዋ ክንብል ኣይንኽእልን። ምናልባት ኣብቲ ናይ ጉያ እንተዘይኮይኑ፣ ንኻልእ ክነሳትፈን ኣይንኽእልን። ኣብ ጥዕናዊ መዳይ እንተ ደኣ መጺና ግን፣ ኣብ ጎቦታት ዘለዋ፣ ኣብቲ ከባቢ ጥዕና መደበር ዘላ፣ ሕጂ ንኣብነት ኣብ ጎቦታት ኣብዚ ናይ ኡምለ ሓንቲ መደበር ጥዕና ኣላ። ምስኣ ኮንታክት ብምግባር፣ እቲ ንጥፈታት ናይቲ ጥዕናዊ መዳያት ምስቶም ዳይረክተራት ከም ዝወሃሃዱ፣ እቲ ጥዕና ተምሃሮ ከም ዝሕሎ ንገብር። ኣብዚ ጎላጉል ዘሎ ኣብያተ ትምህርቲ ግን ብክላስተራት መዲብና፣ እቲ ንጥፈታት ስፖርታዊ ብክላስተር እዩ። ምስ ንውሒ ናይቲ ዝርግሐ ኣብያተ ትምህርቲ ግን ርሕቀት ስለ ዘለዎ፣ ከምቲ ዝድለ እቲ መንግስቲ ዝደልዮ ክንናጣጠፍ ኣይንኽእልን ኢና። ኣብተን ጎረባብቲ ዘለዋ ኣብያተ ትምህርቲ ግን ንጥፈታት ከም ዝካየድ፣ ብመጠኑ ከም ዝካየድ ኢና ንገብር። ወለት ዲዴ ነሜቴንኩ ወላ ሶዳን አለ ያኒ የኩ ፍዕለን ፈሪክ እንሌንም አለት ለብቲ ተነ ወቅት ያኒ ዩብሊኒ ስኒ ዕንደም ህይ መድረሳ ክን ለሑታን አንኪባ ፍዕለን ወለት ዲዴ ያኒ መድረሳ ካፊ ክን ወለት አድሚት ላቡ በዝ ያኒ ጂህል ክን አለት ለብቴን ተባሮለ ሰዒር ዕያኬ ማሕረስ ተንኪያ ለአኑ መድረሰ ክያነ መአለሚት ላቡ ላኪን ጉረሚገ መድረሳ ጥቅሜ ኮለም ያኒ ዩብሊን ምህዳኮ ለሑት አይኒን ለሑቶነ ክያ እስትዕማርኬ ሑርየ ወይትንቴ ምህዳኮ ያኒ ለሑኩ ሚድ ያ ፌሮን ምድ ዕኖኒ በል ኢነማ ካዱ የከብኮ ምድርክ ልስኒ ዞባሊ ገይቲሞና በራህ ሊልዒ ለሑተን ሃኒክኒ ትነስ ምሕን ምሕን ሐታ ያኒ በስ ያኒ አይምተኔ ካዱ ንቁሳን ሀተንም ተ መድረሰ ሀደሌ መምህራን አወል ደገነተኒ ተዓዲሊ ኑክ በኪተ ግደ ባስኪት በኪተ ግደ ላይት መሸቀን ወሊተኒ ማደሒትም ሕክምና ኩደርታ ቶይን ኩቤሕና ስንገሊ ለሀጋጊቶና ትን ወለዲ ያኒ ማንጉይ ፈሪልያን ወዕንደም ዛቱ ያኒ እጅተሃዳት ሌንም ኩያይ ብሊን። ነኩተን ቁስምቱ እንክን። እት ውዛረት ተዕሊም እህትማም ዓቢ እንዴ ተህየበያ ለልትከደም እግላ ወራት ዕላቀት ሱላስየት በህለት ዕላቀት ዋልዴን፣ ሙደርሲን ወደረሳታ። ዋልዴን እሊ መናጥቅ ሄነ እት ርሖም ለሳደፈቶም ቅዌት እንዴ አመረው፣ አጀኒቶም ክምሰሌሆም እግል ኢልግብኦ፣ እብ ኬዋ እት ብንየት መዳርስ ወድዎ ለህለው ዶር እግል ሰርገል እለ ዕላቀት ሱላስየት ለተአክድ ሐቂቀት ተ። ለዋልዴን እብ አዜማ ዝያድ መዳርስ እግል ልትበነ እግሎም ወድዎ ለህለው ጅህድ፣ ወቀዱማ ለህለው ፊና ምኖም ለትጠለብ ወተዕቦት ተዕሊም ለለህለ እግሎም ዶር እግል ልቀድሞ ስቡላም ክምሰል ህለው ዋድሕ ቱ። እቲ ስሉሳዊ ዝምድና ኣዋል ምምርካስ ኣብ ምንታይ ኢና ክንመጽእ፧ ቀንዲ ኣብታ ቀንዲ ኣደ ዝኾነት ቤት ትምህርቲ ኢና ክንመጽእ። ኣብኡ PTA ወይ ከኣ ማሕበር ወለድን፣ ኮሚቴ ወለድን ተምሃሮን ኣለዉ ድዮም፧ እሰን ኣለዋ ኣብ ኣብያተ ትምህርቲ። ብኦም ጌርና ኢና ከማን እቲ መጽናዕቲ ዝካየድ። አልሐምዱሊላህ። ባዕደ ሽክሪላህ ሕኩማ ጼርገ ከህሉሴ መድረሰ ካቲምኔን ኮታ ገብሌ ሳዕ የሌንም ያኔ ይቡሊኒ ያኔን ካዱ ጉድሌታት ታኖ ሊታንም ታ አርዋ ሲራሕምቲ መድረሰትን ስርት ኩታሄ ታም ስርት ትክን ኩታሄ ጉድሌታት ታኖ ሊታንም አወለን መምህራን ኖክ ደጉን ያኔ መምህራን ደገና ኖ ሊታኔ መምህራን ሙምኪን ተሌ በሐር ያኒ ሰገል አለ ያኮነ ምስል እለ መምህራን ኖክ ደጉ ያኒ። ተለተ መምህራን አስሩዕ መምህራን ሀሊኖም አርበዓ ዳይሬክተር ኮን አድያንኪን እላማ ሚጋዕ ክያህ ያኒ ገረ ኪኖን ባሮ ሊሲ ሚማይ ጋንታ ወይኒ ያኒንም ታምቡሌ ሚታኔ ለይ ጭንቂ ረሕመት ገይነ ማሕኩ ቤሕና ምን ኒኔክን እኒ ዕንደን ከይ ኒኔክን መምህራና ተሐንገለሌ ለይደገነታንም ቶም ዝያድ ሀሊኖምከ አላ ኩል ሐል ከድምዔት ሀዲታንን ክኒ ነብልም መድረሰ። ከደማት ተዕሊም እብ ኤታን ሕኩመት ሌጣ ለልትሰርገል ዳይ ኢኮን። ገሌ ምነ እግል ስካን እሊ መናጥቅ እሊ ምን ክዳማት ተዕሊም ለሐርሞም ለጸንሐ መታክል እት ረይም ብሩር ናይላ ሙዴርየት ለነብሮ መካሪት ምድሮም እግል ብንየት ተሕትየት ውጡይ ለኢጋ ሰበት ቱ፣ እት ስብክ ወስግም እት ነብሮ ሰበት ጻንሐም ቶም። እትሊ ወቀት እሊ ኩሉ መታክል ተዕሊም እንዴ ተዐደው ራክባም ለህለው ሐል ተዕሊም ሄነ እብ ቀለቀሎ ለልትርኤ ኢኮን። አውለውየት እግል ረይም መናጥቅ ለትብል ሲያሰት ሕኩመት ኤረትርያ እብ ዓመት ወእስትራተጅየት ውዛረት ተዕሊም ሄነ እግል እሊ አድብር ዲብ እሊ አድብር ለሰርገል ለህላ ክዳማት ለሰርገለት ሲያሰት ራትዐት ተ። እዚ ህዝቢ ግን ኣብቲ ግዜ ብዘይ ምግናን እቲ ይመሃር ዝነበረ ድሌት ዝነበሮ 20 ሚእታዊት ከም ሚእታዊት እንተኢልና ዝገኒ ኣይኮነን። 20 ሚእታዊት ይመሃሩ ነይሮም ክንብል ንኽእል ኢና። ምኽንያቱ ኣቦታቶም ተጋደልቲ እዮም ኩሎም፣ ዝነበሩ ወይ ፍልጠት ትምህርቲ ላዕሊ ዝኾኑ ገለ መለ በቃ ንኣደቀይሕ ወሲዶም ክንደይ ስጋዕ ኤርፖርት ተትሒዝካ ኣብዚ ዓዲ ዝሰርሑ ኣለዎም። ምኽንያቱ ካብዚ ንኣደቀይሕ ከይዶም እንዳተማሃሩ፣ ካብዚ ንፎሮንደ ከይዶም እንዳተማሃሩ፣ ሕጂ ካብዚ ንኣደቀይሕ ብእግሮም 65፣ ንግሆ ካብዚ ሰዓት 4 ለይቲ እንተ ተሲእካ፣ ምሸት ሰዓት 7 ገለ ትኣቱ ኣደቀይሕ ብእግሪኻ። እዚ እውን ብንእሽተይ ምዃንካ ብሓይሊ ገለ እዩ። ካብዚ ልክዕ እውን ንፈሮ እውን ከማ፣ ልክዕ ከማ ብእግሮም ከምዚ እንዳተንቀሳቀሶም ይመሃሩ ዝነበሩ እውን ነይሮም። ምክንያቱ እቲ 80 ሚእታዎት ግን ብሰንኪ እቲ ጂኦግራፊካዊ ወይ እውን ኣብዚ ጽርግያ ብዘይ ምንባራ ገለ መለ ይመሃሩ ኣይነበሩም እዮም። ሕጂ እዛ ቤት ትምህርቲ 2018 እያ ተሰሪሓ። እሳ ካብ ዝጀመረት ግን፣ ብጣዕሚ ኩሎም እቶም ክመሃሩ ዝግብኦም ቆልዑ፣ እቲ ፋሕ ኢሉ ዝነበረ ህዝቢ ደቁ ክምህር ስለ ዝተኣከበ፣ ኩሎም ከባቢ 400 ስድራ ቤታት ኣብዚ ከባቢ ዝነበሩ፣ ዳርጋ 200፣ ልዕሊ 200 ኣብዚ ዓዲ ተጠርኒፉ፣ ዘይተጠርነፈ ድማ ቆልዑት ኣብዚ ኣምጽኡ፣ ኣብዚ ሕጂ ይመሃሩ ኣለዉ። እትሊ መናጥቅ እብ ዓመት ወእት አድብር ለሙዴርየት እታ ለህለያ ቀርያት ሄነ እብ ፍንቱይ ከደማት ተዕሊም እግል ዓበዮት ኤታን ሀላ። እት አድብር ለሙዴርየት አስክላ ብኑይ ለሀላ ለበዝሐ እት እብትዳእየት ወምግባይት ደረጀት ለተሐደዳ ሰበት ቱ፣ ለደረሳ ናይ ምግባይት ወካልኣይት ደረጀት ከደማት እት ቅሩቦም እግል ልርከቦ እዳረት ለሙዴርየት ውዛረት ተዕሊም ወለስካን ራፍዓም ለህለው ጾር ቱ። ብንኡስ ዞባ ደረጃ ንኣብነት ሒዝናዮ ዘለና ናይ ማእከላይ ናይ ካልኣይ ደረጃ ናይ ኣብ 2014፣ 15፣ 16 ኩሉ ነገራትና ኣዳሊና። ህዝቢ ክገብሮ ዝግብኦ ገዛውቲ ሰሪሖም ወይ ብመንግስቲ ተሰሪሕና ጽቡቕ፣ ንግዜኡ ግን ምድላዋት ክንገብር እዚ ዓመት የሕሊፍና ኣብ ዝመጽእ 2015፣ 16 ናይ ካልኣይ ደረጃ መደብ ከም ኣብዚ 5 ዓመት ክንገብር ዘለና ዓመታ እውን ኣብ ወላሂ እሊ መሳኢል እሊ ምስለ ለከስሶም መስኡሊን ናይ ተዕሊም እብ እስትምራር ንትሃጌ። እሊ ደዋሒ እሊ ብዙሕ ምን ተዕሊም ለተሐረመ ደዋሒ ቱ። ብዙሕ ስኒን ታርፍ ጸንሐ ምነ ካልእ ሙጅተመዓት ለዲበ ካልእ አማክን ለሀለ። ፈ ዲብ ፈትሕ ናይ ሻይ ፈስል ልግባእ፣ ካልኣይ ደረጀት ልግባእ፣ እሊታት ዲቡ ቅሩብ ለሀይ እግል ኒዴ ህሌት እግልና በርናምጅ እንዴ እምቤ፣ ወዛረት ተዕሊም ወን ከማን ሰኒ እንዴ ወደው ልፍሁሙ፣ ለእምካንያት ቱ ሽውየ ለሀይ ወደ ገብእ አለ ልብል፣ ላኪን እለ ወዴነ እንዴ ንፍታሕ እግሎም ህሌት። ሳድሳይ ፈስል በጽሐው እተ አማክን። ለአኑ ሐቴ ለመዐልሚን ናቅሰው ምኒነ እብለከ ዐልኩ። መዐልሚን ሳወ ሰበት ገይሶ ይህለው፣ ውላደ ቀውምየት መዐልሚን እግል ልትረከቦ ኢቀድረው። 11 ፈስል ባጽሐ ይህለውን። ሐምሳይ ሳድሳይ ጊስ ዐዲ ቀየሕ አው ፈሮ ጊስ አው ደቀምሐረ ጊስ ቴልኮን ገብእ ሐድጉ ዲብ ንዋዩ ልበገስ። እተ ዐዱ ጋዋም ገብእ እንዴ ኢፈቴ ለተናፍስ ሀላ ወምን ቅሩብ ህሌት እግል ልድረሶ ዐለ። ንየት ናይ ድራሰት የዕኒ ዲቦም ለርኢነ ዲብለ ጀኒን ናይ አሪፍ ለለው፣ የዕኒ ንየት ናይ ድራሰት ህሌት እግሎም። ዲብ እሎም መዐልሚን ተጅርበት ለቦም። ቀፎ ጂል ለአስሶ፣ አሳስ ቀፎ ለለጸቡጦም መዐልሚን ለአትሐዝዮም እሊ ኮን ሐቴ ምሽክለት ይአለቦም። ፈሕና ምን ጃንብ ሕኩመት ለገብእ እግል ቲዴ እግሎም፣ ብእስትምራር ምስል ለከስሶም እዳረት እቅሊም ልግባእ፣ ምስል ናይ ተዕሊም ልግባእ፣ ስክ ምን ወዛረት ለመጸው ከማን፣ ዲበ አማክን እንዴ አብጸሕኖም ርኢንሆም ቱ ለወድዕ። ከምሰለ ለርኢኩም ኩሎም ረኡ፣ እሊ ቱ ለወድዕ ለህለ። አናስ ዴል ምን 2019፣ 2018 ቱ አንበተው ለው መድረሰት። ቀደሙ ለዐለ ስኒን ናይ ሕርየት ህቶም ምን ዮም ኢኮን፣ ሐበት ርያም ኢኮን አይ ተዕሊም። ፈአዜ ላዝም ሕና ለህይ ግን ንሳዕዶም ህሌት እግነ፣ ምስለ ህሌት እግሎም ንየት። ሐቴ እብ ዐቢሁ መትከምካም ናይ ደገጊት ሀላ፣ ጠሪቅ ሀላ፣ ምሽክለት አለቡ። እሊ ንኬዋ እብ እስትምራር ልሸቀል ሀላ፣ እቡ ግን ንሽቀዩ እንቀድር ሕነ። ናይ መዐልሚን ቀረቦት ቱ ላለትሐዜ ምኑ ጃንብ ወዛረት ተዕሊም። ፈብዛት አናስ ዲል ይስተሐቁ ልከቲር፣ የዕኒ ብዙሕ ግል ልግባእ እግሎም ወጅብ። ለእኑ ስኒን ከምሳለ ቤለከ፣ ስኒን ምን ናይ ሕርየት ምን ዕምሮም ለጌሰ ሀለ። 91 ለትወለደው 2018 ከም ህለው፧ ከም ወ20 ሰነት ህለው። ከም ወ20 ሰነት ለኢደርሰ ጣልብ ሐበት ለአምር ሀለ፣ ከላስ ተአካነል። ካልእ አማክን ላኪን ምን 91 ደሐን ሕደጎ ለቀደም ሕርየት ለዐለ። እተ አማክን ለረዪም እብ ካልኮ ምድን ኢኮ ተሃጌ ሌኮ። አነ አማክን ለረዪም ለሐተ ከደማት ለይዐለት እግሎም ምስሎም ርኢኖም ምን ገብእ በርዱ 18፣ 20 ሰነት ታርፋም ህለው። ፈብዞሕ ምሳዐደት ለአትሐዝዮም፣ ምስለ ከስሶም ጅሃት ሕነ ዳይመን ንትሃጌ ዲቡ። ፍዕለን ፍሁሙ ለወድዕ ናይሊ መናጥቅ እሊ፣ አክተር መናጥቅ ለደረረት ተ ዲብ ወቅት ሰውረት ልግበእ ከማን፣ መናጥቅ ናይ ሐርብ፣ መናጥቅ ናይ ሽፍትነት ለዐለ መናጥቅ ሰበት ቱ፣ አይ ኑር ናይ ተዕሊም ለረአ ኢኮን ወኑር ናይ ልምዓት ርኢ ኢኮን እሊ መናጥቅ እሊ። ፈኩሉ ኦሮት አበ እትጀሁ እበ ለትከስሱ ጀሀት እግል እዴሁ እግል ለሓብር ዲብሊ መናጥቅ እሊ ብዛት አዳሞም እግል ልምሰሎ፣ አብረ ለሙናሰበት እባ እግል ኩሉ እግል እዘክር እፈቴ።